अरे हमार आजी रे। अरे हमार अम्मा हो, हमें छोड़ के कहाँ चली गई हो दादा? अरे हमार अम्मा हो, अम्मा छोड़ के कहाँ चली गई बा? अम्मा, ई नइखे हो सकत, तू हमका छोड़ के नाहीं जा सकत बाड़ू, तू हमके छोड़ के नाहीं जा सकत बाड़ू, ई नइखे हो सकत। अरे हमार आजी रे। अरे हमार अम्मा रे, अम्मा छोड़ के तू कहाँ चली गई बा? ए भइया सुक्खे, सुक्खे भइया, ना रो भइया, ना रो, चुपाई जाओ। होनी कहिया के टार सकत है? जौन होए के रहा, जौन होई गवा। अब रोए गाए कौनो फायदा ना है, एक दिन तो सबका जाही का है। लाओ अब नहुआओ धोआओ। बनवारी, देर ना करो, देर ना करो, भौजी कहिया जल्दी से बिदा करो, नहुआओ धोआओ। बड़की जिज्जी, या बड़की जिज्जी, चुपाई जाओ, ना रोवो, लाओ नहुआवा धोआवा जाए। अरे हमार अम्मा हो। या दखिनहा जिज्जी, दखिनहा जिज्जी, चुपाई जाओ, ना रोवो जिज्जी, रहाई दो, ना रोवो, चुपाई जाओ। अब देर ना करो, लाओ नहुआवा धोआवा ले जाए, टाइम होई गवा है। राम नाम सत्य है। राम नाम सत्य है। सबके इहै गत्य है। राम नाम सत्य है। राम नाम सत्य है। सबके इहै गत्य है। सत्य है। अरे हमार अम्मा हो, हमें छोड़ के कहाँ जात हो दादा? ना रो बड़की जिज्जी, ना रो। होनी कहिया केहू टार सकत है भला? कहूँ तोहरे रोए से अम्मा वापस आ जइहैं? ना रो जिज्जी। अरे पुरबहा बहिनी, हमार बूढ़ा रहत रही तो हम्मैं बहुत आराम रहत रहा दादा। हम खाली चौका बर्तन करत रहन, बाकी दुआरा मुहारा गोबर पानी बूढ़ा हमार करत रही। अब हमार गोबरा के काढ़ी रे दादा? राम नाम सत्य है। ए सुक्खे, लाओ देर ना करो भइया, दियो अंतिम दाह संस्कार करो, अब लाओ अगिया दियो। हे कलुआ हे, जा अपने पापा से कह दे कि तोर पापा अगिया दिहैं, नहीं तो धना पइहैं नाई। ठीक है मम्मी, जाइत हन। हे पापा हे, तुही अगिया दिहो, नहीं तो धना पइबो नाई। मम्मी कहिन ही कि चाचा अगर अगिया दिहैं तो चाचा धना पाए जइहैं, तू नाई पइबो। यही के नाते अगिया तुही दिहो। अरे हमार अम्मा ओ। अरे हमार आजी रे, हम्मैं छोड़ के कहाँ जात है? अरे हमार अम्मा ओ। ए भइया सुक्खे, रोओ ना, लाओ अगिया दियो, अगिया दियो जल्दी से, देर ना करो, संझा होए वाला है, और दिन बैठ जाई तो आग ना दे सकत हो, जल्दी करो। रुक जाओ पंडित बाबा, बूढ़ा कहिया आग हमार मर्द दी। ई काहे बच्चा? ये तो दोनों बूढ़ा के लड़का हुए ना, तो आग तो चाहे जे दे सकत है। नाहीं पंडित बाबा, अगर सुक्खे आग दिहैं तो पूरा धन सुक्खे पइहैं और हमरे कुछू नाहीं पइबे, तो यही से बूढ़ा कहिया आग हमार मर्द दी। तोहार मर्द काहे आग दी हो? हे, हे, हे मोटका घौड़ा रहू। बूढ़ा कहिया आग हमार मर्द दी। तू लगाओ हो आग, चिता महिया आग लगाओ। हे सुक्खे हे, खबरदार, आग लगायो ना चिता में। तू ही बड़ी होशियार हो, अगिया दे दियो, ओकरे बाद में धना कुलियो तू ही ले लियो। हाँ, तू ही खाली दूध पिए हो अपने माई के, हम नाई पिया हन? चिता महिया कलुआ क पापा लगइहैं। हे मोटका भैंसियो, धना लियक नाते कलुआ क पापा आग लगइहैं चिता महिया। चिता महिया कलुआ क चाचा लगइहैं। चुप रहो, यहाँ मनई मर गवा है, औ तोहने का धन का बिलगात है। लाओ, चिता महिया आग हम ही लगाई दीत हन। धन दोनों जने आधा आधा बाँट लिहो, ठीक है? तैं लगाओ रे कलुआ, तैं लगाओ चिता महिया आग, तैं लगाओ। मने बताओ दादा, यहाँ आदमी मर गए, आदमी के जान के कौनो कीमतिये ना है। धन कत्ती लड़ाई हुवत है। अरे धन कत्ती लड़ाई घरे करो, यहीं ना करो। पहले इनके अंतिम संस्कार करो, तब लड़ो। लगा रे कलुआ, आग लगाओ। हे पंडित बाबा हे, अगिया तो हम दिया हन, अब पूरा धना हमरे नाव से करवा दो, ये दोनों जन का कुछ ना दियो। सुने पंडित बाबा, ये दोनों जने कुछ ना पइहैं। आज से दाई के धन जायदाद हमार। ठीक है पंडित बाबा, अब हम बनब धन जायदाद के मालिक। देख ले पंडित बाबा, हमार दाई मरी ही तो सबसे ज्यादा हम ही रोए हन। अभी तक हमरे आँख में की आँस गिरत है, तो आज से धन जायदाद हमार। आज से हम धन जायदाद के मालिक।